Selamu aleykum. Înşallah şima baş î, zewta yew mersela vana şima ku, ay goşter şima ku baş bî. Vanî gîna Mezopotamya, yanî Kurdîstan, welatê Zazayan ê Dimilyan, Herbûti de vanî yew mêrdim bi zaf feqîr bi. Vano feqîr bi, hinek feqîr bi. Vano rocê hame cenîya xo ra va cenêkî, wela va derdê na feqîrî nîyancîno. Va hadê ma xo rê şîrî dewan kî, kure yew gawanê bî ma xo rê bikî. Ey dew bi dew gêreno, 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 çew gawanîya veng çina biko. Verê mesela zaf mêrdimo feqîr baş bînî xo rê gawanê kerdê. Ha ewta, ha wêra, ey verê erebê çinê bî, timofîlî çinê bî. Ay ki istora jê, herê jê, deva jê bi ayna rey şinî. Wexto ki enî çinê bînî nigan şinî. Ey nigan ser o ha ewta ha wêra gêreno dew dew ta yeno welatê Omînî. Yeno welatê Omînî, vanî gawanê ma çin o. Bazarê xo kenî û ê gênî gawanê. Başle keno gawanê, keno û gawanê, gawanê. Ey rocê hewnêno ki yew biz manê heywanan a vecêna, şona di saetî ra pey hema yena. Ey yew roj, di roj, hîrê roj vano ez ena biz hela taqîb bika, hela ena biz çirî şona. Ey dim rojê biz şono, dima şono, ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra, biz dima şona, biz şona ta zinarê xuşxuşoy. Biz wêra şeqalo şona war, manê şeqal yew terh esta, biz şona ma. Eno zî dima şono, eger yew mêrdimo wêra seqet, yew zahît wêra, yanî zahît, mumin însan o. Yew zahît wêra do, ena biz memikê xo dekeya fekê jê ê werd û biz rayîrî ser na gilan yena manê naxirî. Eno şono war vano ti çi yî, çi kes î, vano niga to yew seqet a, destê to seqet o, ewta yew qelem to de o ti nûsenî. Vano ez, vano e, vano ez, vano emrê Ellay çi emir biko, vano ez emrê jê nûsena, vano ewta de mesela ez rizqan nûsena. Vano ti rizqan nûsenî? Vano e. Ey vano pekî, vano ena heywan mi anda qayte kerda, her ro yena şiti dana to, vana qey ti rizqê mi vêşî nênûsenî? Ey vano mi dest nîyo ki, vano Allah Rebbil Alemîn çi vaco ez ay nûsena. Ey vano qey rizqê mi tay o? Ey vano namê to çi yo? Vano namê mi Ezîz o, vano Zazay mi ra vanê Ezo. Ey vano bo ena xet esta ya, vano ewta bûmar vac yew, di, hîrê, çer, panc. Nimroyê pancina ê to yo. Namê to wêra nuşto. Hele şo awka xo bonî veyn, awka to senî wa yena. Eno şono tira hewnêno ek dalpê konî, ya saet zor yew dalpa kona. Eno yeno vano la vano saet zor yew dalpa kona. Vano ay rizq ay wa nêbeno, vano ê şarî vana xoş, xoş yena war. Vano ê mi nîna war. Vano ez tay ca kenena, vano belkî bêro. Vano bew saqin, vano ti tede bixeftî, vano bonî a zî birêna ti perîşan benî. Vano emrê Ellay o, vano ewraxê to çi nuşto, vano rizqê to ay o. Ne vêşî beno, ne kemî beno. Vano wazena bixeftî, wazena mexeftî. Çiqa bixeftî, çiqa rizqê to yew di nêbeno. Ey eno hêrs beno, rayîrî ser nano, şan heywanan ano ke, cenîya xo ra vano zî de eke ra pey vano ez gawanê nêkena. Qey vano madem kî rizq yew, durumî cenîya xo ra vano, vano ez biz dim şîya, vano yew zahît wêra di bi, vano anawa kerdê, vano mi ra anawa şîya, de hewnîya, vano kesîn va mi ra vat rizq vêşî nêbeno. Vano ez zî ey ra pey heywanan nêşona, gawanê nêkena. Vano hadê ma o zî siba mi nimaj ma xo şonî memleketê xo. Ey nimaj wardeno feqîr û çî jê jî çin o, mêrdimo zatan feqîr, tira vanî delû. Gêno cilanê xo dekeno yew di hebî bawulan û xo dest dekeno yew o gêno, yew cenîya jê û serê sibay rayîrî ser nanî. De ne herê jîn o, ne istora jîn a, ne deva jîn a. Û nigan welatê Omînî ra danî piro şonî. Ha ewta, ha wêra ey de wexto ku ereba verê çinî bo, deve istor zî çinê bi, wêra ra rayîrî ser nanê nigan yenî şonî Çîn. Şonî Osmanlî. Osmanlî zî verê namê Erxenî bi. Eka tira vanî Erxenî. He, verê wextê Osman împaratorluğî Erxenî şehîr bi. Tira vatê Osmanlî. Ha, namê ca bi. Şonê Osmanlî, yew wêra serê sibay wêra resenî, di roj rayîr şonî. Serê sibay wêra resenî, yew esnaf ewnêno, yew cenî, yew camêrd wêra yew dêsî ver vindetê. Eno şono vano şima çî, çikarê, eno di saet şima wete, wela vano ma xerîb î. Perê ma zî çinî, ma nêzanî şîrê kura. Ey esnaf şono tay no, tay çî dano jîn în wenî. O esnaf vindeno hetan şan hewnêno în gilan wêrayî. La vano şima serê siba na ewte, vano şan şima gilana ewte, şan ca çin şima şêrî? Vano wela cayê ma çin o, Allah eyan o cayêk çin o ma şêrî, o perrê ma zî çin o. Ey vano ho eno kilît bigênê, vano bo eno cawo qarşû di banê min o. Vano mi daw delalî, mi vato biroş. Verê vatê delal eka vanê emlakçî. Vano mi daw delalî, o vano key ki rot şima tira vecenî, wexto ki nêrot xo rê tede bî hele vê se beno. Ey eno êr duan keno, kilît gênî şonî ber akenî şonî zere û a şew wêra benî yew kuçlan zî tede o kağit mağit gêno ano Ezîz gêno ano veşneno, serd o zî. Ey vanî a şew wexto ki wêra beno de însan o, her însan zî wayîrê nefsî yo. A şew vanê oyo cenîya xo pê şa benî, vanî a şew Allahu Teala yew gede dekeno pîzê cenîya jê, cenîya jê hemle manena. Cenîya jê hemle manena, ey o zî zerê wardeno, vano ma tay aw germ kî ma xo pê bişuwî. Zerê keyî ra gêreno gêreno, hewnêno ki manê dêsî di yew qonc esto, hêdî keyen bîyo. Vano wela ez enko qoncî banca, ez ko herinda ay qoncî yew kara deka, de wayîrê banî vano se, ma ko enê qoncî veşnî, ma ko aw germ kî pê xo bişuwî, de hala Alla pîl o. Neyse, tede xeftêno, xeftêno, qoncî veceno, qoncî senîk veceno, altûnî qonc rê vanê xurr bila benê. Altûna veyneno, kêfê jê gêno, şono cenîya xo ra vano, vano wellahî Ellay da ma, û vano altûnî zaf î, ma zengîn bî. Ey serê sibayî beno, şono xo rê ke, tay cilan xo rê gêno sûk de, tay xo rê gêno, tay cenîya xo rê gêno, erzax gêno, wenî. Di rocî wêra benê, roco hîrina wayîrê banî yeno dano bero. Vano şima se kenî? Vano wela, vano delalî vato ez êro mişterî ana, ez banî roşena. Eger cayê şima est, şima vecî baş beno. Ey eno vano ti mal banî roşenî ti çand danî? Vano 100 altun dana. A vano hon to wêra dek perê xo zî dekerdî yew kîse, vano hon ez to rê 100 altun dana. Ey na wayîrê banî vano vinde ez veyndê emlakçî da, yewna kilît êdo zî. Ez ay kilîtî zî tira bigîya, o da teslîmê to kena. Veyndê emlakçî dano, emlakçî yeno, ay kilîtî zî tira gêno, û Ezîz 100 altun dano wayîrê banî, yewna altun zî dano delalî, vano eno zî wa di heqê delalîya to. Kêfê delalî zî yeno, yew altun giroto. Ey neyse, o hinî wêra beno nimajî, her ki şêro şono xo rê çarşû çî gêno, altunî zaf î, ban giroto, Osmanlî de dikan akeno, yewna dikan gêno, yewna ban gêno, ey hinî zengîn beno, durumê jê zaf baş beno. Durumê jê baş beno, ey vano, la vano, vano mi, vano ay Zahîdî mi ra va kî, va umir boyî, va qismetê to enî yo. Ti ha vêşî bixeftî, ti ha kemî bixeftî. Ti se bikî enî yo, enî yo, vêşî çin o. Ey la vano, vano qismetê mi vêşî bi, vano mi dikan girot, vano mi erd girot, vano mi yewna ban girot, vano ez zengîn bîya. Ey wellahî vano, vano ez eno hefte şona ay Zahîdî veynena. Hela ay Zahîdî qey mi ra ana vato. Ey rayîrî ser nan ustora xo wenîşeno, êdî zengîn bîyo, ustor rê yeno, wenîşeno, wenîşeno Osmanlî den heta welatê Omînî yew roj yeno. Yew roj yeno û rayîrî ser nan ha û ta wêra şono zinarê xuşxuşoy, şono zinarî ser, hewnêno ku ay mêrdim hema anî ku wêra. Eger nuseno vano selamu aleykum, aleykum selam. Vano ti hema ewta de? Vano ez ewta da. Ey la vano to mi ra va kî rizqê to nêbeno di yew, ti se bikî, ti vêşî bixeftî, ti kemî bixeftî, rizqê to enî yo. E ya rizqê mi bi zaf, dikanê mi zaf bî, erdê mi zaf bi, malê mi zaf bi, bow cilê xo mi degiş kerdî, ez ustor rê hameya, heme çî mi bi zaf. Hin duşmîş beno, Zahîd duşmîş beno, vano hela şo, vano mislika xo, şo, şo vano gilan awka xo bonî. Şono awka xo hewnîno ki damla vana piç, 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 yeno tayêkî yena. Zaf nîna, heway verîya. Yeno vano, vano, vano awka mi heway verîya. Ey vano pekî, vano ti enî rocan di, vano cay, cêko ki ti ewta ra şî, cay maya to, pî to, gede cayê şima rê bîyo? Yew hamo hetê şima. Eno vano, wila vano, yew gede Ellay daw ma. Vano, gede daw to? E. He, vano, demek ki rizqê jê yo. Vano, namê jê çi yo? Vano, namê jê Emîn o. Ey vano, bonî mi ra bonî. Vano, hela Emîn, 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 he. Vano, ewta ra sira rê bûmar, şo vaj 50, caw 50 de namê jê nuşto. Hela vey awka jê senî wa. Ey Ezîz vano yew, di, hîrê, çar, panc, şeş, humareno, heta 50 humareno, şono awk ra ewnêno, aw vana pit çip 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 yena. Ey agêreno yeno, vano wellahî vano, vano awka jê zaf weş yena. Ey vano bonî mi ra bonî. Vano ay rizqê to nîyo. Ay rizqê vano, ay Emîn o vano ti wenî. Vano rizqê to yew, vano di nêbeno, vano ti se bik wek. Vano rizqê to ay o. Ha. Ey vano ez se ka? Vano rizqê to ay gedê to yo. Allay wexto ke ay gede daw to, vano rizqê ay gedî şima wenî, şima xo rê wenî. Ey gelê birayan, enî gurî ana waw. Kê nêzanî kam rizqê kamî weno, rizq ewra heykêt, Allahu Teala rizqê her kesî degişik nuseno. Wexto ki rizqê kê kê çin nuşt Allahu Teala, kê ay rizq wenî, kê vêşî nişnî borî. Semedê ay way, ma yeqînê xo Allay berî, rizqê ma çi bi ma şikir bide berî, ma kura di bî, ma wira şikir berî. Ma daîma xo ra cor newnî, ma xo ra cêr zî bewnî. Çimkî ma ra cêr zî însan esto, ma ra cor zî esto. Semedê qismetê ma Allahu Tealay se kerdo, ma ay qebul bikî. Dadê xatir bi şima. Înşallah şima baş biko.